Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikde na·simangna ian 25, 9 month, 2025 mo. De da·ode na·simangna mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode na·simangna first-o 32 kal·amo. 32 kal·a, second-ode 10 kal·amo. De, mijalde na·simana first-oba second-oba success ong·ja. Jemangan na·simang mijalo anga na·simana single 2-kosa, angni isapode single 2, 20-kosa anga na·simana target-o ka·achimo. Jibongbo 22-kode na·simangna mijalo on·a donga, dakoba 32 dongjamo. Jibongbo da·alo na·simang kal·na gita man·gen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alba anga na·simana formula an·tangni isapako angni formula gita na·simana house aro ending-rangko skanggipa on·atchenggen. Jemangan na·simang ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigenmo. De, da·ode anga da·alni house aro ending-rangko on·atgen. Jemangan house aro ending-oniko kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni house-dara na·simang kal·na kusi ong·ode kal·na gita man·aigen. Da·alni house-de 8-ko man·amo. 8-ko man·a. 6-ko man·a. Jemangan ra·na sika ra·na gita man·gen. Ending-de, ending-de na·simangna 3-kon man·taia. 3-kon man·taia. Aro 3-ni value-ara 8. De, na·simang unikon tari kal·na gita man·genmo. Jemangan da·al house ra·na sikenga, na·simang 8 ming 6-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sikenga, na·simang 3 ming 8-ko ra·bomo. De, da·ode na·simang uniko house aro ending-oniko tari kal·na gita mingchigni guti ong·katgenmo. Mingchigni guti ong·katgen, jemangan na·simang house aro ending-oniko tari kal·na gita man·gen. Mitamde direct number, hit number, pair number dakgiparangko ra·skaa. Badiaba manderangde ia house aro ending-onikon tari kal·amo, dake kal·na gita man·a. Jibongbo na·simang kal·na gita man·aigen. Da·alni house-ko na·simang tari kal·sengbo skanggipa 68, 86, 38, 83, 63, 36, 88, 38, 83, 68, 86 dake kal·bomo. Jemangan na·simang house aro ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. Da·ode na·simangna pair number-de salgittam kal·jokmo. Anga na·simangna u·iatenga, haida salsa salgnini jamano na·simangna pair number kal·tainaba donga, maina bisongba lapnasa dakengani gimin. Ia malikrangko lap ong·atnasa dakani gimin. Kal·tainaba donga, na·simang bang·a bang·gija normal-ode kal·e nina gita man·aigenmo. De, anga pair number-koba da·alo on·atgen, na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·alni pair number-de mingbonga select ka·ba ne. Jemangan na·simang ra·na kusi ong·a ra·e niaibo. Da·alni pair number-ode mingbonga select ka·ba. 66, 66, 33, 77, 88, 99. Ia mingbongako na·simang kal·e nibomo. Da·ode, na·simang jemangan ia pair number-ko kal·na sika, jemangan kal·na sika, na·simang go·giminkoba kal·e nitaibomo. Gugiminkoba kal·e nitaibo, gugiminde na·simana 99 donga ianode. Na·siman 99ko kal·e nina gita anga on·atenga. Indiba angni hisapni gita na·sima ia 66ko kal·e nibo, ia 33ko kal·e nibomo. Anga na·simana hisapni gita on·atenga, jemangan na·sima hisapko kal·na sika kal·bo. Indiba gugiminko ra·nakode na·sima ia 99ko ra·e nina gita man·genmo. 99kode na·simana Sombar salo kal·a. Ian 55kode na·simana Sonibalming Mongolbar kal·amo. Sonibalo changsa kal·ajok aro Mongolbaloba changsa 55ko kal·jok. Ian pial number salgittam joljol kal·a. Jemangan na·simang pial number ra·na sika, ra·e bujokmo. Da·alni pial numberkode anga ian mingbonga select ka·e ra·baha. De, da·ode da·alni direct numberko anga mingbonga select ka·benga. Jemangan na·simang direct numberko ra·na sika, direct numberrangko ra·na gita man·aigen. Jemangan na·simang direct numberko ra·na sikja, pial numberko ra·na sika, pial numberkoba anga dingtang mancha na·simangna on·ataha. Aro pial numberko ra·na sikgijabarangba na·simang house aro endingoniko tarie kal·na ming 12ni guti ong·kate tarie on·atahamo. Jemangan tarie kal·na sika, tarie kal·aibojok. De da·ode, da·alni direct numberode beta anga na·simangna 53, 53, 57, 59, 59, 03, 58. De, da·ode na·simang jemangan ra·na sika ra·na gita man·gen. Ia 58ko ra·e nina gita man·gen. Aro ia 53ko ra·e nibomo. Da·ode, ia mingbongaoniko na·simangna mingginide select ka·e on·ataha, jemangan na·simang direct numberoniko ra·na sika. Haida angni mak ka·atgipa gujagenchim ong·ode na·simang ia minggittamkoba batkale ra·na gita man·aigen angni hisapni gitamo. Jemangan ra·na kusi ong·a ra·e niaibojok. Da·alni direct numberode anga na·simana ian 5 houseniko on·batjok. 0 house donikode na·simana ian mingsahan ong·aiamo. Direct numbero na·simang normalo ra·na sikode ra·e bujok. Da·ode anga na·simangna bon·kami hit numberkoba ra·bengamo. Jemangan hit numberko kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Anga na·simangna hit numberko bon·kamio on·atgenmo. Da·alni hit numberode, jemangan na·simang hit numberko kal·na sika, kal·aibomo. Da·alni hit numberode ian jemangan ra·na sika. 08, 07, 39, 39, 37, 37, 68. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·genmo. De, ripengrang, unikode na·simangna angni hisapni gita ia 08ko ra·e nibomo. 08ko ra·e nibo, aro ia 08ko anga na·simangna saldao likataha, aro ia 68ko ra·e nibo, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Jemangan ra·na sika na·simang ra·e niaibojok, jemangan ra·na kusi ong·ja na·simang videokoba nie dongaibomo. De, mijalode na·simangna anga success ong·e man·jajok. Mani salde na·simangna 55ode namen success ong·achimmo. Haida da·alrang chance donga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nibo. Anga houseko on·ata, na·simang housekoba kal·e nina gita man·gen. Aro house endingonikoba na·simangna tarie kal·na gita on·ataha, na·simang tarie kal·na gita man·aigenmo. Jibongbo da·alni hisaprangde iarangan anga na·simangna tariataha. Na·simang tarie kal·aibojokmo. Mijatamode anga na·simangna jumangko aganatna gita jumang nikaniko name ma·sijamo, rongtale ma·sija. Indakemang na·simangna da·alde jumangko aganatna man·jawa. Anga na·simangna tol·ede aganatjawamo. Jibongbo da·alni hisapko na·simang kal·e nina gita man·gen. Salgipinrang na·simangna jumang nikode, jumangkoba sualatna man·genmo. De, da·alni hisapko kal·e nina kusi ong·ode kal·aibo, da·alni videode rangsan nisuba sakantikon mitela.